Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng lu bơ̆n đei mơ̆ng kơtơ̆ng dôm kơ hơmon gah tơdrong pơyơ̆r hơmrah lăm khul bơngai lui, păng kơdih akâu kư̆m ling lang rơhing gơh pơyơ̆r thoi noh. Mă lei buăl hăm đêl đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong ưh kơ băt wă pơm thoi yơ dah đei pơkă pơyơ̆r, mă lei đei lơ tơdrong truh pơm kơ bơ̆n ưh kơ gơh pơm kiơ̆ thoi đơ̆ng kơdih đei pơkă ưh? Dah jơ̆ kơplah blŭng a, lu bơ̆n tơpă 'maih wă Kră Yang lăp đon kơplah 'maih wă pơyơ̆r. Mă lei tă kơ jing lu bơ̆n đei pơrơ̆ng huŏng lăm 'năk hơđong yua kơ đơ̆ng kơdih bơ̆n pơm pơjing dah kơdâu kiơ̆ tơdrong pơgŏ wă tơ'bôh kơdih akâu dah wă pơjei băl kiơ̆ bơngai nai lăm tơdrong pơwih pơwăn. Kơplah noh, tơdrong kơnhăm pơyơ̆r đơ̆ng buăl tă kơ ưh kơ tơm đơ̆ng jơhngơ̆m băt bơnê dah tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang. Mă tơplih lăm noh jơ̆ tơdrong pơang gah bơhngol đei ôn jrŭ hlơp tơ gah lăm. Năr 'nâu, năr mă 22 khei 11 hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Gary E. Roberts, kơ̆l 'bai Pơyơ̆r ưh kơ jing pŭ trăp. Buăl hăm đei la yơ mơn lăm jơhngơ̆m gleh trăp, ưh kơ hơđơ̆ng lăm jơhngơ̆m kơplah ưh kơ gơh bơwei tôm minh tơdrong pơkă pơkăm gah jên tơmam hăm Kră Yang ưh? Lu bơ̆n đei 'maih wă jing dôm lu bơngai pơyơ̆r hăm jơhngơ̆m hiôk. Kôrintô 2, chăl 9 trong 7. Pơyơ̆r dĭng truh kơ đei pŭ iŏk tơdrong ưh kơ 'bah kơdih akâu. Mă lei tơpă truh thoi bơngai tih kơjung Gôliat ăn kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n kơnhăm. Trŏ thoi noh, tơdrong 'nâu đei truh hăm inh đơ̆ng rŏng kơ pơkă pơkăm pơyơ̆r kơsô̆ jên lơ wă pơm pơjing anih hnam akŭm. Tơdrong pơm jơhngơ̆m ưh kơ hiôk hmach teh lăm jơhngơ̆m inh đei tơhlu pông yua kơ kial hơbŭt tơdrong pŭ trăp tŭn kơtit. Jên tơmam hơmet kơ tơdrong jĭ ung thư toh kơ akăn inh ưh kơ đei hla ar bảo hiểm. Tơdrong jĭ kơ kon drŏ-kăn truh kơ iŏk hnam dơnŏ kơ kon nai. Na dôm tơdrong tơgŭm jên tơmam rim năr kơ mŏ jĭ jăn păng dôm tơdrong đei hơmet hiơ̆k hơnơ̆ng kơ mĕ inh. Mă lei tơdrong gĭt kăl hloh păng kư̆m jơ̆ tơdrong tơm jrŭ, trŏ jơ̆ tơdrong pơang gah bơhngol kơplah inh wă kơdih jơ̆ bơngai đei gĭt lăm hnam akŭm. Dah lu bơ̆n adrin tơblah hăm bơngai nai lăm tơdrong arih đon lui lăp wă tơgar iŏk anih đe pơư, lu bơ̆n oei arih hăm đao gưm đơ̆ng tơdrong pơang. Păng dah anih tơplih, lu bơ̆n kư̆m gô lôch yua kơ đơ̆ng kơdih đao gưm pơang noh. Tơdrong Pơđơ̆k, chăl 16 trong 18 đei chih: Pơang năm adrol hor ba tơdrong răm, pơang pơrŏ năm adrol pơ̆k huŏng đơ̆ng rŏng. Pơm thoi yơ inh tă kơ huŏng lăm tơdrong anat 'nâu? Inh pơhrăm iŏk tơdrong kiơ đơ̆ng dôm tơdrong pơm hơtŭt 'bơm hăm dôm tơdrong pơm glăi đơ̆ng kơdih? Tôm tơdrong pơtơm blŭng a đơ̆ng tơdrong khul bơngai lui pơjing tơdrong pơm tơiung, anih lu bơngai pơgơ̆r đei pơgơ̆p hơdai păng kơnhăm khan lu nhôn kăl kơ athei pơm kơmil gah jơhngơ̆m pơyơ̆r chu pŭ iŏk trŏ kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ đĭ đăng kon pơlei Kră Yang. Nơ̆r krao pơyơ̆r 'nâu tơproh dêh trŏ păng lăng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, hăm dôm nơ̆r bơtho kơjăp jơ̆ athei chă chă tơdrong Kră Yang wă đơ̆ng tơdrong krao khan, ơ̆t kơ sŏng sa păng đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, hơdai hăm tơdrong pơđâu hăm hnam dơnŏ păng jet gia đơ̆ng bơngai pơma tơ'bôh gah jên tơmam lui yom. Lu 'bok bơtho kư̆m kơnhăm khan tơdrong pơyơ̆r yua kơ tơdrong 'mêm 'nâu ưh kơ trŏ jơ̆ minh tơdrong pơkăm gah jên tơmam arăng. Păng lu bơ̆n gơh hơmet ming dah đei tơdrong tơplih. Inh lui khan kơdih đei pơm tôm lu kơnao 'noh. Mă lei dôm khei đơ̆ng rŏng kơplah inh 'nao lăp đon chih anăn lăm tơdrong pơkăm, minh bôl tơngôi găm ngil ngŭl pơtơm hloh kơ tơdrong hiôk hian đơ̆ng inh kơplah dôm tơdrong hiơ̆k tơtăm kơ jên tơmam đơ̆ng lu tơdrong mă inh đei roi pơtơm gom klơ̆p. Kơplah tơdrong pŭ trăp rim năr rai tih hloh, inh rai pơthim ơh sơngon păng băt kơnăl khan dôm tơdrong đei hloh kơ tơdrong inh kĕ. Ăp kơ Kră Yang pơdăr 'bantô Titanic đơ̆ng inh, dah ưh, inh gô tơm 'bơm tơmo prĕl tih păng môch. Dôm tơdrong pŭ trăp nŏng kơ tŭn kơtĭt păng inh nhen thoi pơ̆k huŏng ala tơdrong trăp đơ̆ng tơdrong yoch, mơlâu păng mơn lăm jơhngơ̆m đei sek tơlang yua kơ ưh kơ đei pơm trŏ kiơ̆ kơ pơkă hăm khul bơngai lui. Dah inh krao apinh Kră Yang, minh nơ̆r pơma mơmơnh hơdar: Athei lăng tơklă lăm tơdrong kiơ tơpă pơm kơ kon pơkă pơkăm kơsô̆ jên 'noh lăm blŭng a jơ̆ kiơ. Tơdrong lăng hơmet dơ̆ng tơdrong kơnhăm đei hrĕnh tĕnh lăm minh tơdrong reh plei nuih jĭ jăn mă lei kăl. Inh băt kơnăl khan kơsô̆ jên pơkă pơkăm 'noh ưh kơ tơpă truh đơ̆ng tơdrong tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang, mă truh đơ̆ng tơdrong hơpơi wă jing minh 'nu bơngai gĭt kăl lăm măt bơngai nai. Tơdrong 'noh đei teh pơchah kơđoh lom 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng inh păng tơgŭm inh tơjur kơdih. Inh iŏk đĭ tơdrong pơ̆n nuih wă hơmet ming dơ̆ng tơdrong pơkă pơkăm jên tơmam đơ̆ng kơdih. Thoi Kôrintô 2 chăl 8 trong 12 đei chih: Mă tơ̆ng iĕm 'maih ră jên hơdai bôl ră, mă iĕm ưh kơ đei, noh huay ôh, 'Bok Kei-Dei kư̆m hiôk mơ̆n. 'Nâu jơ̆ tơdrong hŏk iŏk gĭt kăl đei tơgŭm inh jing minh 'nu bơngai pơyơ̆r kiơ̆ hăm minh tơdrong jơhngơ̆m hiôk păng pơư ang Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, đei dôm wơ̆t kon pơyơ̆r yua kơ hli tơrơ kơ bơngai nai lăng kon hloh jơ̆ yua kơ wă Kră Yang lăp đon. Păng kư̆m phŏ kon ưh kơ đei jơhngơ̆m lui ngeh kơplah kon pơyơ̆r, mă đei tơ'bơ̆p hăm tơdrong tơglơ̆m gah anat anot gah jên tơmam. Dah kơdih akâu jăn kon đei mơn lăm jơhngơ̆m đei glăi kơplah ưh kơ gơh pơm pơkeh, tơdrong 'noh ưh kơ trŏ truh đơ̆ng tơdrong tơbral tơpă, mă kư̆m ưh kơ đơ̆ng noh lăp jơ̆ tơdrong pơang gah bơhngol. Apinh huay kơ jô̆ yoch kơ kon, apinh tơgŭm kon lui gơnang anih tơdrong bơtho tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang, wă kơ dôm tơdrong kiơ kon pơjao pơyơ̆r kơ Kră Yang gô tơpă pơm kơ 'Bă lăp đon păng anăn 'Bă đei ư-ang. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, 'Bok Kei-Dei jơ̆ Tơ'ngla lăng hơmet lăm đon tơchĕng, pơlong lăng lăm jơhngơ̆m. Sư lăng 'bôh lei lu bơ̆n pơyơ̆r yua kơ jơhngơ̆m băt bơnê păng 'maih pơư-ang anăn Kră Yang, dah jơ̆ yua kơ wă kơ bơngai nai lăng 'bôh. Buăl hăm wă pơjao pơyơ̆r hloi dôm tơdrong kiơ kơdih đei, hăm tơdrong lui ngeh khan dôm tơdrong kiơ mă iĕ ioch, mă lei đĭ jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih, kơplah pơjao lăm tơpang ti Kră Yang, lei Sư gô yua wă jing dôm tơdrong tih hloh dah ưh? 'Nĕ kơ bơngơ̆t truh kơ dôm tơdrong kiơ mă bơngai nai pơma 'bơm gah tơdrong pơyơ̆r đơ̆ng kơdih, mă lei athei tơpă hiơ̆k bơngơ̆t truh kơ Tơ'ngla gô lăng lăm tơdrong pơm păng jơhngơ̆m mă bơ̆n pơyơ̆r. 'Blŏk khan tơdrong pơyơ̆r ưh kơ dơ̆ng 'bơ̆t jên tơmam. Tơdrong pơyơ̆r kư̆m jơ̆ pơkă pơkăm pơyơ̆r tôm tơdrong mă Kră Yang oei ăn kơ bơ̆n pơgơ̆r. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.